ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ଅଛନ୍ ଶ୍ମଶାନ ବନ୍ଧୁର ଆଖ୍ୟା ସମାଜ ଯାହାକେ ଦେଇଛେ, ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଦେଶର ପୁରପଲ୍ଲୀରେ ପରିଚିତ ଥିବା ଗୁଟେ ନାରୀ ସମାଜର ଗର୍ବ ଆର୍ ଗୌରବ ସାଜିଥିବାର ସଙ୍ଘମିତ୍ରା ପଟେଲ୍ ମ୍ୟାଡମ। ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଦୀର୍ଘ ମାସେ ହେଲା ପରେ ଯୋଗାଯୋଗ କଲା ପରେ ଆଜ ଆମର ସୌଭାଗ୍ୟ ମିଲିଛେ ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବସବାର୍ କେ, କଥା ହେବାର୍ କେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମର୍ ପାଖେ ଯେନ୍ ବସିଛନ୍ ମ୍ୟାଡମଟା, ତାକର୍ ଟୋଟାଲ ବିଷୟ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ରହେବା। ତାହାକୁ ଆଗରୁ ଆମେ ଅଫ୍ କ୍ୟାମେରା ପଚରାଇଛୁ, ଯାହା ପଚରାବ ଖୁଲ୍ଲମ ଖୁଲା କହେମି, ଖୁଲା ବହି ଆମର ହୃଦୟଟା, କୌଣସି ଜିନିଷର ବାଛ ବିଛନ୍ଦ ନାଇନ, ଆମକୁ ଜବାବ ଦେଇଛନ୍। ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆମେ ତାକର୍ ଆପଣମାନେ ପରିଚୟ ପାଇଥିଲେ ବି ଆମର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ରହୁଛେ ତାହାକୁ ପରିଚୟ ଆମେ ସୁନିଶ୍ଚିତ ମାଗମୁ, ଘର ପରିବାର ପଚରାମୁ, ପାଠ ସାଠ ପଚରାମୁ, ତାକର୍ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ପଚରାମୁ, ଲକ୍ଷ୍ୟ ପଚରାମୁ। ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓର ଶେଷ ତକ୍ ବନିକରି ରହୁନ୍। ଆର୍ ନିଶ୍ଚିତ ହିସାବେ ସମର୍ଥନଟେ ସଙ୍ଘମିତ୍ରା ପଟେଲ୍ ଉପରେ ରହେବା ବୋଲିକରି ଆମର ଆଶା ରହୁଛେ। ସଙ୍ଘମିତ୍ରା ପଟେଲ୍ ମ୍ୟାଡମ, ଆମେ ତ ଆଗରୁ ଯେହେତୁ ନାଁଟା କହିନେଲୁ ନ, ପରିଚୟ ନାଇଁ ମାଗୁ, ଆପଣଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ତାର ଆଗରୁ ଆମେ କେତେଟା ବାଇଟ୍ ବି ନେଇ ସାରିଛୁ। ଆପଣଙ୍କର ଘରଟା କେନ୍ଟା ରହୁଛି? ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର। ମୋର୍ ବାପ ଘର ନା ଶାଶୁ ଘର ଆଜ୍ଞା? ପହଲା ଆମେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ କରମୁ, ବାପ ଘର କେନ୍ଟା? ବାପା ଘର ହଉଛେ ଟିଟଲାଗଡ଼। ଟିଟଲାଗଡ଼। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଶାଶୁ ଘର କେନ୍ଟା ରହୁଛି? ଦେଗାଁ, ବରଗଡ଼ ଦେଗାଁ। ଆପଣଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ କାଣା କରସନ୍? ଟିଚର। ଆପଣଙ୍କର ବାପା କାଁ କରସନ୍? ବାପା କଲେଜରେ ହେଡ କ୍ଲର୍କ ଥିଲେ। ରିଟାୟାର ହେଲେ ନ? ଆଜ୍ଞା। ତାକର ରିଟାୟାର ହେଲା ପରେ ସେ ପେନସନ ବୋଧେ ପାଉଥିବେ? ଆଜ୍ଞା। ମା ଅଛନ୍ କି ନାଇଁ? ନାଇଁ ନ। ଶାଶୁ ଅଛନ୍? ଶାଶୁ ନାଇଁ। ଶ୍ୱଶୁର ଅଛନ୍? ନାଇଁ, କେହି ନାଇଁ। ଶାଶୁ ଶ୍ୱଶୁର ନାହିଁ? ନାଇଁ। ମ୍ୟାଡମ ଦେଖୁନ୍, ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୁଗରେ ଇହାଦେ ଯୁଗ ଏତେ ଆଗକେ ଗଲାନ, ଝିଅମାନେ ଷ୍ଟେନଗନ୍ ଧରିକିରି ଆମର ବର୍ଡର ଫୋର୍ସ, ସିକ୍ୟୁରିଟି ଫୋର୍ସରେ ରହେଲେନ, ଉଡାଜାହାଜ ଚଲାଲେନ, ରେଲ ଚଲାଲେନ। ତଥାପି ବି ଆମର ଗାଁ ଗହଲି ସମାଜରେ ଇ ପ୍ରଥା ପ୍ରଚଲିତ ଅଛେ ଯେ ପର୍ଦ୍ଦା ଭିତରେ ନାରୀ ସମାଜଟା ରହୁଛେ। ଆପଣ ଯେନ୍ ହଠାତ୍ ଗୁଟେ ଡିସାଇଡ କଲେ ଯେ ଅଜଣା ଗୁଟେ ଶବ କାହାରିର୍ଟା କେନ୍ସିନୁ ଫିକି ନେନୁ, ତାର ଅନ୍ତିମ ସଂସ୍କାରଟା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ହଉ, ଇ ପ୍ରେରଣାଟା ଆପଣ କେନୁ ପାଇଲେ? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ନିଜର ଅନୁଭୂତିରୁ ପାଇଛେ। ମୁଇଁ ତ 12 ବର୍ଷ ଆଗରୁ ବି ଆପଣ ବରଗଡ଼କେ ପଚରାବେ, ମୁଇଁ କାହାର ଅସୁବିଧା ହେଲେ, ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଲେ ମୁଇଁ ଦୌଡ଼ି ଯାଇଛେ। ଆଉ 12 ବର୍ଷ ଆଗରୁ ପୁରୋହିତ ନର୍ସିଂ ହୋମରେ ମୁଇଁ ଏତେ, ମତେ ତାର ମାନେ ରାତି 11:30 ବଜେ ଫୋନ ଆସିଛେ, ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସିଛେ। ଆଉ ମୋର ହଜବେଣ୍ଡ ଆଉ ମୋର ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ବି ହେଇଛେ, ମୋର ହଜବେଣ୍ଡର ହାତ ବି ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛେ। ଆଉ ସକାଳେ ଜାନୁଆରୀ 26 ସେ ସ୍କୁଲ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରି। ମାନେ ମନ ଭିତରୁ ଗୁଟେ ମୋର ବାପାର ମୁଇଁ ଦେଖିଛେ ଛୋଟ ବେଳୁ ଯେ ସେ କମ ଦରମା ପାଇଲେ ବି ଲୋକଙ୍କର ସେବା କରନ୍। ଆଉ ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଛୋଟ ବେଳୁ ଗୁଟେ ମାନେ ଲାଗେ ଯେ, କାହାକେ ଗୁଟେ ସେବା କଲେ ଯେନ୍ ବାପା ମା କଥା ଲାଗନ୍, ତାଙ୍କୁ ଯେନ୍ ଖୁସିଟା ଲାଗେ, ସେଟା ମୁଇଁ ଅନୁଭବ କରିକରି ମୁଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କର ସେବା କରିଛି। ବିହା ହେବାର ଆଗରୁ। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଯେତେବେଲେ କି ଟିନ୍ଏଜର ଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା। 19-20 ବର୍ଷ ଭିତରେ। ଆଜ୍ଞା। ସେହି ସମୟକେ ବି ଆପଣ ଇ କାମ କରୁଥିଲେ କି? ନିଶ୍ଚୟ ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ତ, ମାନେ, କଲେଜରେ ବି ଯେନ୍ ଆମର ଏନଏସଏସ କ୍ୟାମ୍ପ ହୁଏ, ସେନ ବି ମୁଇଁ ଯାଇକରି ସଫା ରଫା କରେ। ଯେନ ସଫା ନାଇଁ ହୁଏ, ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଯାଇକରି ସଫା କରେ। ବିହା ହେଲା ପରେ। ଆଜ୍ଞା। ଶାଶୁ ଘରର ଲୁକେ। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କୁ ଇ କାମ କରବାର ଲାଗି ପ୍ରେରିତ କଲେ, ଉତ୍ସାହିତ କରିଥିଲେ କି? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ନାଇଁ, ସେମାନେ ତ ନାଇଁ ଜାଣି ସବୁ ଜିନିଷ, କିନ୍ତୁ ଅସୁବିଧା ହେଲେ ମୁଇଁ ଯାଏ। ଆଉ ହସ୍ପିଟାଲ ଯେତେବେଳେ କେସ୍ ପଡେ, ମୁଇଁ ରାତି, ଆମର ଘରେ ଯେତେ ବି ହସ୍ପିଟାଲ କେସ୍ ଅଛେ, ଯେତେ ମୋର ଦିଅର ନନ୍ଦ, ଯେତେ ବି ଆମର ଦେରେନ ହଉ, ଯିଏ ବି ହସ୍ପିଟାଲରେ ରହେଲେ, ମତେ ରାତି ଟାଇମଟା ଦିଅ, କାରଣ ଇଏ ସବକର ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗି କରିପାରବା, ଆଉ ସକାଳ ଟାଇମ ସେମାନେ କରନ୍। ଆଉ ମତେ ହସ୍ପିଟାଲ କେସ୍ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗେ, ସେମାନେ ବି ଜାଣିଛନ୍। ମ୍ୟାଡମ, ଆପଣଙ୍କର କେତେଟା ପୁଅ ଝିଅ? ଦୁଇଟା ପୁଅ। କାଣା କାଣା କରୁଛନ୍? ବଡଟା ପିଜି କରୁଛେ, ଆଉ ବିଏଡ ବି ଇଟା ଇଏ କରୁଛେ, ଦୁହିଟା ମିଶିକରି କରୁଛେ। ଆଉ ଦୁହି ପୁଅ ଆଉ ହଜବେଣ୍ଡ। ଆଜ୍ଞା। ନେଇକରି ଆପଣ ରହୁଛନ୍ ଆମର ଡାଙ୍ଗର ଯେନ୍ ଅଛି ପ୍ରଧାନପାଲିରେ? ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆମର ଗୋଟେ ମାନବିକତା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ରହିବାର ଆମେ ଚିନ୍ତା କରୁଛୁ, ଆପଣ ତାର ଭଲ ଉତ୍ତରଟେ ଦେବେ। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଯୁଡ଼େ ପୁଅ ଭିତରୁ ଆପଣ କାହାକୁ ବେଶୀ ଭଲ ପାଏସନ୍? ଆଜ୍ଞା, ମା ଗୋଟେ କେବେ ତୁଳନା କରି ନାଇଁ ପାରେ ଇ ଜିନିଷ। ଦୁଇ ଲୋକ ସମାନ ବୋଲିକରି କହୁଛନ୍? ନିଶ୍ଚୟ। ନିଶ୍ଚୟ। ପୁଣି ଆସମା ଆମେ ଟପିକକେ, ଯେ ରାତି ବିକାଲେ ବି ଆପଣଙ୍କର ନିକେ କଲ୍ ଆସୁଥିବା। ଆଜ୍ଞା। ସେ ରାତି ବି ଉଠିକରି ଯେନ୍ ଯାଉଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ କେବେ ମନା କରିଛନ୍ କି? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ବାବୁ ଯାଏସି ଯେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ, ସେ ତାର ସ୍କୁଟି ପଛାଡ଼େ ମୁଇଁ ବସସି। ତ ଆପଣ ଭାବୁଛନ୍ ଯେ ଆଗ ଯେନ୍ତା ଲୋକ କହୁଥିଲେ ଝିଅ ଗୁଟେ ଅବଳା ଦୁର୍ବଳା ବୋଲି ଭାବୁଛନ୍, ସେଥିର୍ଲାଗି ବାବୁକେ ନଉଛନ୍ କେ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ରାତି କାଣା କି କେତେବେଲେ ମାନେ ମୁଇଁ ଆସବାର ଡେରି ବି ହେଇଯିବା, ଆଉ ସାଙ୍ଗେ ଗୁଟେ ଥିଲେ ଭଲ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆଜିକାଲି ସମାଜ ମାନେ ବହୁତ ଖରାପ ଦୃଷ୍ଟିରେ ଦେଖସି ଆଜ୍ଞା। ଟିକେ ରାତି ବାହାରି ଗଲେ ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଗୁଟେ ପଡୋଶୀ ତ ପହଲା ଖରାପ ଭାବସନ୍ ଆଜ୍ଞା। କ୍ୟାମେରାରେ ଦେଖୁଥିବେ, ଏତ୍କି ରାତି ଲେଡିଜଟା କାହିଁ ଯାଉଛେ, ତାର ବର ଘରେ ଅଛି, ମରି ଯିବାଟା ଆଜ୍ଞା ଆଜିକାଲି। ଆଚ୍ଛା, ସେହି ସମାଜ, ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଖରାପ ଦୃଷ୍ଟିକେ ଦେଖସି, ତାର ସକ୍ସେସ ପରେ ସେହି ସମାଜ ତାହାକେ ସେଲ୍ୟୁଟ ବି କରସି। ଯେନ୍ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ରାତି ଉଠିକରି ତାର ଛୁଆକେ ଧରିକରି, ବର୍ଷା ହଉ କି ଖରା ହଉ କି ଶୀତେ ଉଠିକରି ଯାଉଛେ ଆର୍ ଲୋକଙ୍କର ଅନ୍ତିମ ସଂସ୍କାର କରୁଛେ ବୋଲିକରି ଲୋକ ଇ ଭାବନା ଭାବିକରି ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ବି ତ ଦଉଥିବେ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଉତ୍ସାହିତ କରସନ୍ ଆଉ ପଛାଡେ ବି ବହୁତ କଥା କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଶୁନସି ଆଉ ଫେର ତାହାକୁ ବି ନମସ୍କାର କରସି। ମୁଇଁ ଶୁଣୁଥିସି ସେମାନେ ମୋର ଏଗେନଷ୍ଟ କହୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଫେର ସାମ୍ନାରେ ମୁଇଁ ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର ବୋଲସି। ମୁଇଁ ଜାଣୁଥିସି କିଏ କେନ୍ତା, ମୁଇଁ ଜାଣି ପାରସି ଆଜ୍ଞା। ଗୁଟେ ମତେ ଭଗବାନ କେନ୍ ଶକ୍ତିଟେ ଦେଇଛନ୍ ଯେ ମୁଇଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଜାଣି ପାରସି କିଏ ମୋର, ଆଚ୍ଛା, ପ୍ରତି। ମ୍ୟାଡାମ, ଏ ଯେନ୍ ଲାଶ, ଅଜଣା ଶବମାନଙ୍କୁ ଆପଣ ପୁଡଉଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଏଥିରେ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ସୁନିଶ୍ଚିତ ଗୋଟେ ଟିମ୍ ରହୁଥିବେ। ନିଶ୍ଚୟ ଆଜ୍ଞା, ଅଛନ୍। ଗୋଟେ ଝିଅ ପିଲା ଲାଗି ତ ସମ୍ଭବ ନୁହେଁ ସେ ଏକଲା ଧରିକିରି ଯୋଗରାବାରଟା। ନାଇଁ, ନାଇଁ। ତାର ବାହାରେ କିଛି କାଠ ଘିଅ ଲାଗୁଛେ, ଆମେ ଯେନ୍ଟା ଦାହ ସଂସ୍କାର କରୁଛୁ, ସମସ୍ତେ ଦେଖୁଛୁ। ନିଶ୍ଚୟ, ଅଛି। ତ ସେ କେତେ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେସି? ଗୋଟେ ଲାଶକେ ପୁଡାବାର ଲାଗି ଖର୍ଚ୍ଚ କେତେ ଆସୁଛେ? ଆଜ୍ଞା, ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଇଁ ବହୁତ ଭାଗ୍ୟବାନ ହେ। ଆଉ ଯିଏ ବି ମତେ କାଠ ଦେସନ୍ ଆଜ୍ଞା, ସେ ହଉଛନ୍ ଖେଦାପାଲି ପାଖେ, ସେ ତାଙ୍କର ପଇସା, ଘର ଅଛି। ନେଇ ନିଅନ୍ କେ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଶୁଣୁନ୍ ତ, ବରଗଡ଼ରେ 700 ଟଙ୍କା, କିନ୍ତୁ ସେନ ମତେ 500 ଟଙ୍କାରେ 3 କୁଇଣ୍ଟାଲ ଦେସନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଫୋନ ପେ ବି ତାଙ୍କୁ କରସି, 1500 ଟଙ୍କା। ତାପରେ ଗାଡି 500 ଟଙ୍କା ନେସନ୍, କିନ୍ତୁ ମୋରନୁ ସେ ଗାଡି ବାଲା ମୋର 300 ଟଙ୍କା ନେସନ୍। ମାନେ ଏନ୍ତା କରି କରି ମୋର 2000-2200 ଯାଏସି ଆଜ୍ଞା, ତେଲ ହେଲା, ଇଏ ସବୁ। ମାସକ କେତେଟା ଅଜଣା ଶବର ଦାହ ସଂସ୍କାର କରୁଥିବେ ମ୍ୟାଡାମ? ଆଜ୍ଞା, ଗୁଟେ ମାସରେ ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ତ ହଉଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଦୁଇଟା ବି ହେଇଛେ ଗୁଟେ ମାସରେ। କିନ୍ତୁ ଏବେ ଗୁଟେ ବହୁତ ମାନେ ମତେ ସେଟା ଗର୍ବ ଲାଗିଛେ, ଗୁଟେ ଦିନ ଦୁଇଟା ଶବ ଦାହ କରିଛେ ଗୁଟେ ଦିନରେ। ଆଚ୍ଛା, ଇ ଯେନ୍ ଶବଦାହର୍ ଲାଗି ଆପଣଙ୍କର ମୁହଁନୁ କହୁଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ପଇସା ଲାଗୁଛେ, ଆଜ୍ଞା। ସେଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଫଣ୍ଡିଂ କୌଣସି ସୋସାଇଟି କରସି କି କେନ୍ସି ବଦାନ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ କରସନ୍ ନା ନିଜର ଘର ପରିବାର କରୁଛନ୍? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ନାଇଁ, କେହି ବି ମତେ ନାଇଁ କରନ୍। ମୁଇଁ ହଜବେଣ୍ଡ 1 ତାରିଖ ହେଲେ ପଇସା ପକେଇ ଦେସନ୍, ଆଉ ବାପା 1 ତାରିଖ ହେଲେ ପଇସା ପକେଇ ଦେସନ୍। 27 ମାର୍ଚ୍ଚରେ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ଆପଣଙ୍କର ଅପଲୋଡ ଥିଲା ମୋବାଇଲରେ, ଫେସବୁକରେ ଆମେ ଦେଖିଛୁ। ଆଜ୍ଞା। ଯେ କିଛି ଲୋକ କହିଥିବେ ବୋଧହୁଏ ଆପଣଙ୍କୁ, ସେନୁ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ଜାରି କରବାରକେ ପଡିଛେ ଯେ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ କାହାରିନୁ ପଇସା ନାଇଁ ନେବାର, ମୋର ବାପା ସହଯୋଗ କରସନ୍, ମୋର ସ୍ୱାମୀ ଦେସନ୍। ଆଜ୍ଞା। ଏନ୍ତା କାଁଟା କଥା ପଡଲା ଯେ ମ୍ୟାଡାମ କ୍ଲିୟରେନ୍ସ ଦେବାରକେ ପଡଲା? ଆଜ୍ଞା, ମତେ ଫେକ୍ ଆଇଡିରେ ଧମକି ଆସିଥିଲା। କାଁ ଯେ ତୁଇ ବୋଲେ? କେନୁ ପଇସା ଆନସୁ, ତୋର ଆକାଉଣ୍ଟ ଚାଲ ଚେକ୍ କରମା ବୋଲି। ମୁଇଁ କହିଲି, ତମେ ବି ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନ ପହଞ୍ଚ, ମୁଇଁ ବି ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନ ପହଞ୍ଚି। ମୁଇଁ ତମର ଆକାଉଣ୍ଟ ଚେକ୍ ହେବା, ମୋର ଆକାଉଣ୍ଟ ଚେକ୍ ହେବା। ଯେନ୍ ବ୍ୟକ୍ତି ଆପଣଙ୍କୁ ଧମକ ଦେଇଥିଲେ, ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବାର୍ତ୍ତା ଜରିଆରେ ଜଣାଇ ନେବାରକେ ଚାହୁଁଛେ, ଯେନ୍ ଭାଇ ଧମକ ଦେଇଥିଲେ ଆର୍ ସମାଜର ସେହି ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସୂଚେଇ ନେବାରକେ ଚାହୁଁଛେ। ସିଧା କଥା ହଉଛେ, ଜଣଙ୍କର ଇଜ୍ଜତ, ମହତ, ମାନ ମର୍ଯ୍ୟାଦାକେ ପକେଇ କରି ଗୋଟେ ନାରୀଟେ ଯେତେବେଲକେ ସମାଜରେ ସଶକ୍ତ ହେବାରକେ ଚିନ୍ତାଧାରା ନେଇଛେ, ଆପଣମାନଙ୍କର ବାଗିର ଖଳ ପ୍ରକୃତିର ଲୋକମାନଙ୍କର ଇ ଗଲତ ଚିନ୍ତାଧାରା ଲାଗି ବୋଲି ଜଣଙ୍କର ମନଟା ବସି ଯାଉଛେ। ଇ କାମରୁ ଦୟା କରି ଟିକେ ନିବୃତ୍ତ ରହୁନ୍, ଉତ୍ସାହିତ କରୁନ୍ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲକେ, ଯେ କାଲ ସମାଜରେ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ସୃଷ୍ଟି କରି ପାରବେ। ମ୍ୟାଡାମ, ଇ କଥାମାନେ ଆପଣ ଶୁନିକରି ମନ କେଭେ ଭାଙ୍ଗିଛେ କେ? ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମତେ ପୋଲିସ 100% ସାଥ ଦେସନ୍। ପୋଲିସକୁ ମୁଇଁ ଯାଇକରି ସେ ମାନେ ମେସେଜଟା ଦେଖିଥିଲି, କିନ୍ତୁ ପୋଲିସ ମତେ କାଣା କହିଲେ, ଆରେ ସଂଘମିତ୍ରା, ଆମେ ଅଛୁ ତୁମର ସାଙ୍ଗେ, ଫେକ୍ ଟା ସବୁଦିନ ଫେକ୍। ଆଚ୍ଛା ମ୍ୟାଡାମ, ଆମର ବିଶ୍ୱସ୍ତ ସୂତ୍ରରୁ ଇଟା ବି ଖବର ଅଛି, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ସଂକଳ୍ପ ପରିବାରରେ କାମ କରୁଥିଲେ ଆର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ସେନୁ ଅଲଗା ଗଲା। ଆଜ୍ଞା। ଏଥିରେ ସତ୍ୟତା ଅଛି କେ? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଲୁକାୟିତ ହିସାବରେ ଶବଦାହ କରୁଥିଲି, ଆଉ ମୁଇଁ 24 ଘଣ୍ଟା ଲାଗି ଛାଡି ଦେଇଥିଲି 2021ରେ। ସେଟା ଦେଖିକରି ମତେ ଆଜ୍ଞା ରଖିଥିଲେ ସେମାନେ ସଂକଳ୍ପ ପରିବାର। କିନ୍ତୁ କାଣା ହେଲା ମୁଇଁ ବି ନାଇଁ ଜାନି, ବର୍ଷେ ବହୁତ କାମ କରିଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଉ କାଣା ହେଲା ମୁଇଁ ନିଜେ ବି ନାଇଁ ଜାନି, କିନ୍ତୁ ମତେ ସେନୁ ମାନେ ଇଏ କରାହେଲା। ଅଲଗା ଗଲା। ଅଲଗା କଲା, କିନ୍ତୁ ମତେ କୁହା ବି ନାହିଁ, ଫୋନଟେ ବି ନାଇଁ କରାହି। କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ସେତେବେଲେ, ମୁଇଁ ମାନେ ପଚରାଲି ବି କାଁ ହେଲା ଯେ ଅଲଗା ହେଲା, ମୁଇଁ ବରଗଡ଼କେ ମାନେ ଇଏ କରମି, ଆନ୍ସର ଦେମି ଯେ ମତେ ମୋର ଭୁଲଟା କାଣା ଆକ୍ଚୁଆଲି। ତ ମୁଇଁ ନିଜେ ଜାଣି ନାଇଁ ପାରିଲି ଯେ କାଣା ମୋର ଭୁଲ ଏ। କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ତାପରେ ଫେସବୁକରେ ଛାଡଲି, ମତେ ବହୁତ କମେଣ୍ଟ ଆସିଲା, ଆଉ ମତେ ପୋଲିସ ବି ବହୁତ ଇଏ କରିଛନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ଦେବେଶ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଏମଏଲଏ ଥିଲେ, ସେ ବି ସବୁବେଲେ କହିଛନ୍, ସଂଘମିତ୍ରା, ଆମେ ସାଙ୍ଗେ ଅଛୁ, ଚାଲ। ତ ସେଥିରୁ ମୋର ଟିକେ ମାନେ ଆଉ ଟିକେ ଆଗକେ ଇଏ ବଢିଗଲା ଯେ ଆପଣ ଭାଙ୍ଗି ନାଇଁ ପଡି? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଗକେ ବଢି ଚାଲିଛନ୍? ବିଲକୁଲ ନାଇଁ। ହଁ ଆଜ୍ଞା। ସଂକଳ୍ପ ପରିବାର ସାଙ୍ଗେ ନାଇଁ ଥାଇକିରି ବି, ଆଜ୍ଞା। ପୋଲିସର ହଉ, ପୂର୍ବତନ ଏମଏଲଏଙ୍କର କଥାରେ ହଉ, ଆଜ୍ଞା। ଲୋକଙ୍କର ବାଣୀରେ ହଉ, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଆଗକେ ବଢି ଚାଲିଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ପଛକେ ଆର୍ ନାଇଁ ଘୁଚି କେଭେ? ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ମ୍ୟାଡମ, ମୋର ଗୁଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ପ୍ରଶ୍ନ ରହେବା, ଯେନ୍ଟା କି ଅନେକ ଦର୍ଶକ ଆମକୁ ପଚରେଇଛନ୍। ଆପଣଙ୍କୁ ବି ସେ ଜିନିଷର ଭିତରେ ପ୍ରଶ୍ନବାଚୀ ଲୋକଙ୍କର ଭିତରେ ଗୁଟେ ଉଇ ହୁଙ୍କା ମାରୁଛେ। ଆଜ୍ଞା। ଯେ କ୍ୟାମେରା ସାମନାରେ, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଯେ ଡେଡ୍ ବଡି ଗୁଡାକ ମୁଖାଗ୍ନି ଦଉଛନ୍, ସମାଜରୁ କିଛି କ୍ରେଡିଟ ନେବାରକେ ଚାହୁଁଛନ୍ ଆର୍ କ୍ୟାମେରା ଲଗାଉଛନ୍ କି ବିଷୟଟା କାଣା ରହୁଛେ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ତ 12 ବର୍ଷ ହେଲା କରୁଛେଁ, ମୁଇଁ ବୁଲଛେଁ। ଇହାଦେ ବି ସାଇ ମନ୍ଦିର ପଚରାବେ, ମୁଇଁ ତ କ୍ୟାମେରା ସାମନାକେ କେଭେ ବି ନାଇଁ ଆନି। ସେଇ ସଂକଳ୍ପ ପରିବାର ହିଁ ମତେ କ୍ୟାମେରା ସାମନାକେ ଆନିଛେ। ଆଚ୍ଛା, ସଂକଳ୍ପ ପରିବାରରୁ ଆପଣ ଅଲଗିଲା ପରେ ବି ଇହାଦେ ଆପଣଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ କ୍ୟାମେରା ଲାଗୁଛେ, ଯେ ଯେନୁ ଡେଡ୍ ବଡି ନଉଛନ୍, ପୁଡଉଛନ୍, ଆମେ ଅନେକ ଭିଡିଓ ଦେଖିଛୁ। ନିଶ୍ଚୟ। ଏଥିରେ ବି ଆମେ ଦେଖାବାରକେ ଚାହେମୁ। ନିଶ୍ଚୟ। କେତେ ଭାଗ କେତେ ନା? ଯେ ଲୋକ ଦେଖୁନ୍ ବୋଲିକରି ଆପଣ ଚାହେଁସନ୍ କିମ୍ବା ସମାଜକେ ଗୁଟେ ବାର୍ତ୍ତା ଯାଉ ଝିଅ ପିଲାମାନେ ସଶକ୍ତ ହଉ ବୋଲିକରି? ଗୁଟେ ବାର୍ତ୍ତାଟେ ଯାଉ ଯେ ସମସ୍ତେ କରିପାରମା, କେହି ଅବହେଳା ନାଇଁସେ। ଆଉ ମତେ ଭଗବାନ ବୋଧେ ହେତିଲେ ସଂକଳ୍ପ ପରିବାର ଅଲଗା ହେଲେ କି ମୋର ନିଜର ପରିଚୟ ନିଜେ ମୁଇଁ ପାଇ ପାରିଲି। ଇହାଦେ ନିଜକେ ମତେ ଗର୍ବ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଯାହା ବି ହେଲା ଭଗବାନଙ୍କର ଦୟାରୁ ବହୁତ ବଢିଆ ହେଲା। ମ୍ୟାଡମ, ଆପଣ ବିଭିନ୍ନ ସଭା ସମିତିକେ ଯାଉଛନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ସମ୍ମାନିତ କରୁଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଚାହେଁସନ୍ କାଁ ଯେ ଫୁଲମାଲଟେ ପିନ୍ଧେଇମି, ଉତ୍ତରୀୟ ଖଣ୍ଡେ ପକାତେ, ଲୋକ ମତେ ବାହା ବାହା କରତେ? ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। କେତେ ଜଣ ଅଛନ୍, ମାନେ 60-70 ପ୍ଲସ, କହେସନ୍ ଯେ ସଂଘମିତ୍ରା କାହିଁ ଏନ୍ତା କରୁଛ? ମୁଇଁ କହିଲି ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଷ୍ଟେଜରେ ବସବାର ଇହାଦେ ନାଇନ। ଏବେ ବି ମତେ ଅଫର ଆସିଥିଲା ଷ୍ଟେଜରେ ବସବାର ଲାଗି, କିନ୍ତୁ ସେତେବେଲେ ବି ମୁଇଁ ନାଇଁ କହିଲି, ମୁଇଁ ଷ୍ଟେଜରେ ବସବାର ଲାଗି ନାଇଁ, ମତେ ଗୁଟେ ସମ୍ମାନିତଟେ କରିଦିଅ ଯଦି ତମର ଇଚ୍ଛା ଅଛେ। ଆଉ ଷ୍ଟେଜରେ ବସବାର ତକ ମୁଇଁ ଏବେ ତକ ନାଇଁ ଯିବାର ତେ, ମୁଇଁ ଇ ଜିନିଷ କହେସି ଆଜ୍ଞା। ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲର ଫୋନ ସବୁବେଲେ ବ୍ୟସ୍ତ ବତାସି। କାଁ କରି ବ୍ୟସ୍ତ ବତାସି? କେତେବେଲେ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ କଲ ହଉଛେ, କେତେବେଲେ ବ୍ଲଡ ଦେବାର ଲାଗି କଲ ହଉଛେ। ଇ ଯେନ୍ ବିଭିନ୍ନ ହସ୍ପିଟାଲମାନକୁ ଆପଣ କଲ ହଉଛେ ଆପଣକୁ, ଆଜ୍ଞା। ଇ ଯେନ୍ ଲୋକକୁ ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ମନେ କରୁଛନ୍ କି ଏଥିଲାଗି କିଛି ପଇସା ଆଉଛି? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, କିଛି ନାଇଁ। ମୁଇଁ ସବୁ ଷ୍ଟେଜରେ କହିଦେଇଛେ ଯେ ମତେ ବ୍ଲଡ କେସ ଦବ, ମୁଇଁ 100% କରିପାରମି। ଆଉ ମୋର ଫୋନ ନମ୍ବର ତାଙ୍କୁ ସେୟାର କରିଦେଇଛେ, ସେୟାର କରି କରି ଆଜ୍ଞା ସାରା ଓଡ଼ିଶା ସେୟାର ହେଇଯାଇଛି ନମ୍ବରଟା। ବହୁତ ଲୋକ ଜାନବାରକେ ଚାହୁଁଛନ୍ ଯେ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ, ଭଲ କେହି ନାଇଁ ଜାନନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଖରାପ ବିଷୟ ସବୁବେଲେ ସମାଜର ଆଗକେ ରହେସି। ଆଜ୍ଞା। ଲୋକଙ୍କର ଭିତରେ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନବାଚୀ ସୃଷ୍ଟି ହଉଛେ ଯେ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ନିଜର ନାଁ କମାବାରକେ ଇ ସବୁ କାମ କ୍ୟାମେରା ସାମନାରେ ଦେଖେଇ ହଉଛନ୍। ଇଟା ସତ୍ ହେ କେଁ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଶୁଣିଛେ, ମୋର ପାଖେ ରେକର୍ଡିଂ ବି ଅଛେ ଆଜ୍ଞା। ମୋର ଏଗେନଷ୍ଟ କହେସନ୍, ମୁଇଁ ଜାଣିଛେ। ଫେର ବି ନାନୀ ନମସ୍କାର, ଦାଦା ନମସ୍କାର କରସି, କିଛି ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ଉପରବାଲା ତ ଜାଣୁଛେ ନା, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ। ମତେ ଆଗକେ ଯିବାର ତ ନାଇଁ ନ, ମତେ ଖାଲି କାମ କରବାର ଅଛେ। ମତେ ତାଙ୍କରନୁ ବି ଆଗକେ ଯିବାର ନାଇଁ ନ। ସେମାନେ ବି ସମାଜରେ କାମ କରୁନ୍, ମୁଇଁ ବି ସମାଜରେ କାମ କରମି। ଇ ଅହଙ୍କାର କାହେଲେ ଯେ ଆଜ୍ଞା? ମୋର ନମ୍ବର ମାଗଲେ ଏନ୍ତା ସମାଜସେବୀମାନେ ଅଛନ୍, ପୁରା ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ସମାଜସେବୀ ଆମର ବରଗଡ଼ରେ, ତାଙ୍କୁ ଯଦି ମୋର ଫୋନ ନମ୍ବର ମଗା ହଉଛେ, ଛାଡ ହୋ ଲେଡିଜର କଥା, ଏନ୍ତା ବି କହୁଛନ୍। ତ ସେଟା ବି ମୋର ପାଖେ ଖବର ଅଛି, କିଛି କଥା ନାଇଁ। କାଁ ହେଲା ଯେ ଏନ୍ତା କହୁଛନ୍? ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ଜାନମି ଆଜ୍ଞା? ତାଙ୍କର ଯଦି କାଣା ଅଛି ତାଙ୍କର ଭିତରେ, ମୋର ସାଙ୍ଗେ ବଢିଆ କଥା ଲାଗସନ୍ ସାମନାରେ। କିନ୍ତୁ ପଛାଡକେ ଖରାପ ବୋଲୁଛନ୍। ପଛାଡେ କହସନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ମୁଇଁ ରେକର୍ଡିଂ ପାଇଛେ ଆଜ୍ଞା, ମୋର ଏଗେନଷ୍ଟ କହିବାର ରେକର୍ଡିଂ ବି ପାଇଛେ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଓପନ ନାଇଁ କରେ। ଆଉ ମୁଇଁ ତାଙ୍କୁ ସିଧା କହି ସାରିଲିନ, ମୁଇଁ ତମର ରେକର୍ଡିଂ ପାଇଛେ ବୋଲି। ଆମେ 8 କ୍ଲାସରେ ଗୁଟେ କବିତା ମାଖନଲାଲ ଚତୁର୍ବେଦୀଙ୍କର ପଢିଥିଲୁ, ଯେନ୍ଟା ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ମ୍ୟାଡମଙ୍କର ଲାଗି ଭ୍ୟାଲିଡ ରହୁଛେ। अचल रहे जो अपना पथ पर, लाख मुसीबत आने में, मिली सफलता जग में उसको जीने में मर जाने में। ଇ ପଙ୍କ୍ତିକେ ଆଧାରିତ କରି କରି ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ମ୍ୟାଡମ ପଛକେ କେଭେ ନାଇଁ ଘୁଚି। ରାମ ରାଜ ବି ଥିଲା ଯେ ରାମକେ ଆର୍ ସୀତାକେ ବଦନାମ କରବାରକେ ବି ଲୋକ ଥିଲେ, ଆମେ ତ ମନୁଷ୍ୟ ଜାତ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ବଦନାମକେ ନାଇଁ ଦେଖିକିରି ଆପଣ ଆଗକେ ବଢି ଚାଲିଛନ୍। ମ୍ୟାଡମ, ମୋର ଆର୍ ଗୁଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ପ୍ରଶ୍ନ ରହେବା। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ପଲିଟିକ୍ସରେ ଜଏନ କରବାରକେ ଚାହୁଁଛନ୍? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। କାଲି କେନ୍ ପାର୍ଟିକେ ଆପଣ ପ୍ରିଫର କରସନ୍? କେନ୍ସି ପାର୍ଟି ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ଯିଏ ଆମର ପହଲାରୁ ଦେବେଶ ଦାଦାକେ ମୁଇଁ ଫୋନ କରିଥିଲି, ଇହାଦେ ଅଶ୍ବିନୀ ଦାଦାକେ ଫୋନ କରସି, ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ। ପଲିଟିକ୍ସ ସାଙ୍ଗେ କିଛି ମତଲବ ନାଇଁ ରହେବା? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ନାଇଁ। ଯଦି ମତଲବ ନାଇଁ ରହେବାର, ଆମର ଗୁଟେ ପ୍ରମାଣ ଅଛି। ଆପଣ 3 ଦିନ ତଲେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଯାଇଥିଲେ, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ସେଇ ସମୟରେ ଆମର ବଲିଉଡ ଅଭିନେତା, ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍, ତାକର ଜନ୍ମଦିନ ଥିଲା। ଆଜ୍ଞା। ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ଆଜ୍ଞାକର। ଆଜ୍ଞା। ତାକର ସାଙ୍ଗେ ବି ଆପଣଙ୍କର ଫଟୋ ଅଛି। ଆଜ୍ଞା। କେନ୍ ଜାଗାରେ ଭେଟଲେ ଆର୍ କାଣା ପରିସ୍ଥିତି ରହେଲା? ସେଟା ଆମର କୃଷକ ସଂଗଠନର, ମୁଇଁ ଯେହେତୁ 30ଟା ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରମୁଖ କରିଦେଇଛନ୍ ମତେ ବିନା ପଲିଟିକ୍ସରେ, ସେନ ସେମାନେ ବି ଆସିଥିଲେ। ମୁଇଁ ବାର୍ଥଡେ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଫଟୋ ଉଠାଲି, ଏଥିରେ ମୋର କିଛି ନାଇଁ। କୌଣସି ପଲିଟିକାଲି କନେକ୍ସନ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ନାଇଁ। ନାଇଁ ନ? ନାଇଁ। ଯଦି କାଲକେ ପାର୍ଟି ବିଶ୍ୱାସ ଭରସା, କେନ୍ସି ବି ପାର୍ଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଟିକେଟ ଦିଏ, ଜିଲ୍ଲା ପରିଷଦ ଟିକେଟ ହଉ, ସମିତି ମେମ୍ବର ଟିକେଟ ହଉ କି ଏମଏଲଏ ଟିକେଟ ହଉ, ଆପଣ ମନା କରବେ? ହଁ ଆଜ୍ଞା, 100%। କାହିଁକି ମନା? ସେଟା ବି ତ ଗୋଟେ ସମାଜ ସେବା। ଆଜ୍ଞା, ପହେଲା ହଉଛେ ପରିବାର। ଏବେ ତ ମୋର୍ ଛୁଆ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଗଲେ, ଇଏ ତ ସକାଲୁ 10 ବଜେ ପଲେଇ ଯାଏସନ୍, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଯେନ୍ ଛୁଆମାନେ ଆମେ ଖାଏସୁଁ, ମୁଇଁ ଛୁଆମାନକେ ଟାଇମ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରେ ଆଜ୍ଞା, ପହେଲା ମୋର୍ ପରିବାର ଏ। ମୁଇଁ କାଲେ ପଲିଟିକ୍ସ ଯିମି? ମତେ କାଣା ମିଲବା କହୁନ? ମୁଇଁ ସମାଜ ସେବା କରୁଛେ। ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ରାଜନୀତି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଯେନ୍ ମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ସମାଜସେବୀ ନୁହେସନ୍ କେ? ସମାଜସେବୀ ଆଜ୍ଞା, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ବିଜି ହେଇଯିମି ଆଜ୍ଞା। ମୋର୍ ଦୁଇଟା ଛୁଆ ମୋର୍ ଲାଗି ମୂଲ୍ୟବାନ ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଛୁଆ ମାନେ ବଡ ବଡ ହେଲେନ, ପିଜି କଲେନ। ନାଇଁ, ହେଲେ ବି ଆମେ ସବୁବେଳେ ଏକା ସାଥେ, ମୁଇଁ ରାତି ବି ଏକ ମାନେ ରାଜନୀତି କେ ଆପଣ ରୋକଠୋକ ମନା କରୁଛନ୍? ହଁ ଆଜ୍ଞା। ବିଲକୁଲ ଇଚ୍ଛା ନାଇନ? ବିଲକୁଲ ନାଇଁ। ସମାଜ ସେବା କରବାରଟା ମୂଳ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ରଖୁଛନ୍? ନିଶ୍ଚୟ। ଲୋକ ଯେନ୍ ବଦନାମ ଦଉଛନ୍, ସେ ବଦନାମିଆ ଲୋକକୁ କାଣା ଜବାବ ରଖବେ? ଦର୍ଶକ ଦେଖୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। କିଛି ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ହେଥିରେ କାଣା ଅଛି? ବଦନାମର କିଛି ମୂଲ୍ୟ ହିଁ ନାଇଁ ନ। ଏନ୍ତା କେନ୍ ଦିନେ ଗୁଟେ ସିଚୁଏସନ ହେଇଛେ କେ ମ୍ୟାଡମ, ଯେନ୍ଟା କି ନିଜର ଛୁଆ ପୁତା, ନିଜର ସ୍ୱାମୀ କେ ପର କରି କରି ସମାଜ ସେବା କେ ଆଗକେ ଯିବାର କେ ପଡେ, ଏନ୍ତା କିଛି ଦିନ ହେଇଛେ କେ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। କୌଣସି ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ କେସ୍ ହେଇଛେ କେ, ଯେ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ନିଜର ଛୁଆ କେ ଜର ତ ବାନ୍ଧୁଥିବାର ସେ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ କେସ୍ ରେ ଯୋଗଦାନ ଦେବାର କେ ପଡିଛେ? ଆଜ୍ଞା, ଆଇଛେ। ଆଇଛେ? ହଁ। ତ ଛୁଆ କେ ବି ପର କରି କରି ଆପଣ ଯାଇଛନ୍? ଆଜ୍ଞା। ନିଜର ଛୁଆ ପୁତା ପରିବାର ଠୁ ସମାଜ ବଡ କେ? ନାଇଁ ସେ ଆଜ୍ଞା, କିନ୍ତୁ ତୁଇ ଶୁଇଥା ବି, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଆସୁଛେଁ ବୋଇଲି, ତାକେ ମେଡିସିନ ଦେଇକରି ଯାଇଥିଲି। ଆଚ୍ଛା ମ୍ୟାଡମ, କେତେ ବୟସ ଆପଣଙ୍କୁ, କେତେ ବୟସ ହେବାର ଦିନୁ ଇ ସମାଜ ସେବାର ଲାଗି ନିଜର ଜୀବନ କେ ଲଗେଇଛନ୍? ଆଜ୍ଞା, ମୋର ଛୋଟ ବେଲୁ ଅଛି ଆଜ୍ଞା। ବାପାଙ୍କର ବି? ହଁ, ବାପାଙ୍କର ଯେନ୍ ଦେଖି ଆସିଛେ ମତେ ଛୋଟ ବେଲୁ, ଆଉ ମୋର ହଜବେଣ୍ଡ ବି ଜାଣିଛନ୍ ଯେ ଇଏ ଅସୁବିଧା ହେଲେ ମାନେ ଯାଏସି ବୋଲିକରି, ଆଉ ସେ ଜାଣିଛନ୍ ମତେ ମ୍ୟାରେଜ କଲା ଉତାରୁ ମୋର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଟା ଜାଣି ପକାଲି। ଯେନ୍ ନାରୀ ମାନେ ଘର ଭିତରେ ବସିଛନ୍ ଆର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖୁଛନ୍, ବହୁତ ମା ବହେନ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଯେ ନାରୀଟା ଅବଳା ଦୁର୍ବଳା, ଘର ଭିତରେ ଚୁଏଲ ମୁଣେ ବସବାର କଥା, ସେମାନଙ୍କୁ ଆପଣ କାଁ ବାର୍ତ୍ତା ଦେବେ? ଆଜ୍ଞା, ତାଙ୍କୁ, ତାଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ ମାନକେ ମୁଇଁ କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ତାଙ୍କୁ ଟିକେ ଆଗକେ ଆଣୁନ୍। ସେମାନେ ନିଜେ ଜାଣି ପାରୁଥିବେ ଯେ ତାଙ୍କର ୱାଇଫ ର କ୍ୱାଲିଟି ଟା କାଣା। ତ ସେଥିରେ ସେ ଯଦି ହଜବେଣ୍ଡ ଯଦି ସାଥ ନାଇଁ ଦେଲେ ଆଜ୍ଞା, କେହି କିଛି କରି ନାଇଁ ପାରେ। ଆପଣଙ୍କର ଟିମ ରେ କୌଣସି ଲେଡିଜ ମାନେ ଆର୍ ଅଛନ୍ କେ? ଅଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଥାଇ କରି ବି ପଲେଇ ଯାଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର କାମ ଦେଖିକରି ନିଜର ଇଏ ନେସି, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ସବୁବେଲେ ମୋର ଗ୍ରୁପ ରେ କହେସି, ସମସ୍ତେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ସଂଘମିତ୍ରା। ମତେ ଗାଲି ବି ଦିଅ ବୋଲସି, ମୋର ଭୁଲ ହେଲେ ତମେ କହ ବୋଲସି। ଆପଣ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ କେସ୍ ହଉ, ଆଜ୍ଞା, କି କୌଣସି ଶବଦାହରେ ହଉ, ଆଜ୍ଞା, ନିଜେ କ୍ରେଡିଟ ନେବାର କେ ଚାହିଁଛନ୍ କା ମ୍ୟାଡମ? ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଉ ଷ୍ଟେଜ ବି ଗଲେ ଆପଣ କେତେଟା ଫଟୋ ଦେଇଦେମି, ମତେ ସମ୍ମାନିତ ନାଇଁ କର, ମୋର, ମାନେ ଗ୍ରୁପ ର ଯାହାକେ ହେଲେ ଗୁଟେ କର ବୋଲସନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ମତେ ସମ୍ମାନିତ କରୁଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ଆପଣ ପଚରେଇ ପାରବେ ଯେ ପହେଲା କହେସି ମୋର ଗ୍ରୁପ କେ ଡାକ। ତ ସେମାନେ କହେସନ୍, ନାରୀ ସମ୍ମାନ କରମୁ ଆଉ ନାନୀ ତମକେ କରମୁ। ମ୍ୟାଡମ, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ କରମୁ, ହେଥିଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ଡାକୁଛୁ। ମୁଇଁ ସେ ଜାଗାରେ କହେସି, ମୋର ଗ୍ରୁପ କେ ଡାକତ ବେଲେ ଭଲ ହେତା। ମୁଇଁ ତ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହେସି। ସିଧାସଳଖ କହୁଛନ୍, ଆଜ୍ଞା, ଯେ ସମ୍ମାନିତ ହେବାର ମୋର ପ୍ରକୃତ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ନୁହେସେ। ନୁହେଁ। ଫୁଲମାଲ ପିନ୍ଧେଇ ହେବାର କି ଖଣ୍ଡା କରିଆ ଖଣ୍ଡେ ପକେଇ ହେବାର ମୋର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ନୁହେଁସେ ବୋଲି ଆପଣ କହୁଛନ୍। ହଁ ଆଜ୍ଞା, ହଁ। ତ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଯେନ୍ ଆପଣ ବାର ବାର ଯାଉଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଡକରା ହେସି ମ୍ୟାଡମ? ବାର ବାର ତ ନାଇଁ ଯିବାର ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଖବର ପାଇଥିଲୁ କାଲ କି ପରଦିନ ଗୋଟେ ଯାଇଥିଲେ। ନାଇଁ, ତାର ସେଟା କୃଷକ ସଂଗଠନ ଆଡୁ, ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ହେଡ ଅଛେ, ସିଆଡୁ ମୁଇଁ ଯାଇଥିଲି। ମୁଇଁ କେନ୍ସି ଇଏରେ ନାଇଁ ଯାଇ। ଆଉ ଏନ୍ତା ସେ ମାନେ ଯେତେବେଲେ ମତେ ସମ୍ମାନିତ କରାହେସି, ସେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଯାଏସି ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ କଟକ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଗଲେ ବାବୁକେ ଧରିକରି ଯାଏସି। ଆଉ ସମାଜ ସେବାର ଲାଗି, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଓଡ଼ିଶାର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ କେବେ ଫୋନ ଫାନରେ କଥା ହେଇଛନ୍? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ କେନ୍ସି। କୌଣସି ରାଜନୀତିକ ଦଳରୁ ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ସମ୍ମାନିତ କରାଯାଇଛି? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। କୌଣସି ରାଜନୀତିକ ନାଇଁ କରି? ନାଇଁ। ସାମାଜିକ ଅନୁଷ୍ଠାନ ମାନେ ଡାକିକରି, ହଁ, କରୁଛନ୍? ହଁ, ହଁ। ଆପଣ କେତେ ଦିନ ତକ ଭାବୁଛନ୍ ଏନ୍ତା ସମାଜ ସେବାରେ ମୋର ଜୀବନଟା ଥିବା ବୋଲି? ଆଜ୍ଞା, ମୋର ଗୋଡ ହାତ ଚଲବାର ତକ ମୁଇଁ ଲୋକଙ୍କର ସେବା କରିବି। ଆପଣ ଚାହୁଁଛନ୍ କା ସମାଜରେ ଆର୍ ଏନ୍ତା ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ସୃଷ୍ଟି ହଉ? ନିଶ୍ଚୟ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହେସି, ସମସ୍ତେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ସଂଘମିତ୍ରା। ମୋର ଗ୍ରୁପରେ 136 ଜଣ ଅଛନ୍, ଆଉ ବଢିଆ ବଢିଆ ପର୍ସନ ମାନେ ବରଗଡ଼ ଅଛନ୍, 60+ ବି ଅଛନ୍, ସେମାନେ ବି ମୋରଟା ଦେଖୁଛନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହେସି ଯେ ସମସ୍ତେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ସଂଘମିତ୍ରା, ମୁଇଁ ଏକଲା କିଛି ନାଇଁ। ଯେନ୍ ଦର୍ଶକ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଅନେଇକରି ଚାହିଁଛନ୍। ମତେ ଭିତରିଆ କେତେ ଲୋକର କ୍ୱେଶ୍ଚନ ହେଇଛେ ଯେ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ସାଙ୍ଗେ ଯଦି ଭେଟ ପଡୁଛନ୍, ଇ ପ୍ରଶ୍ନଟା ସୁନିଶ୍ଚିତ କରବେ। ସମାଜର ଯେନ୍ ବର୍ଗର ଲୋକ ହଉନ୍, ଆପଣଙ୍କର ନିକେ ଫୋନ ଆଇଲେ, ବ୍ଲଡ ଲାଗି ହଉ, କୌଣସି ଅଜଣା ଶବ ଲାଗି ହଉ କି ଡାକ୍ତରଖାନାର ହେଲ୍ପିଂ ଲାଗି ହଉ, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ କରବେ କାଁ ସହଯୋଗ? ନାଇଁ ବୁଝିଲି। ସମାଜର ଯେ କୌଣସି ବର୍ଗ ହଉ, ଆମର ଯେନ୍ ଜାତି ଭେଦ ରହୁଛେ, ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମୋର୍ ପାଖେ ନାଇଁ ସେ ଜାତି ଭେଦର। ଧରି ନଉନ୍ ଘେଁସ ହେଲା, ମେଲଛାମୁଣ୍ଡା ହେଲା, ପଦମପୁର ହେଲା, କି ଆମର କୋଣ ଅନୁକୋଣ ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର, ଆପଣଙ୍କର ଫୋନ ନମ୍ବରରେ ଯଦି ବରଗଡ଼େ ଜଣେ ଅସୁବିଧାରେ ଅଛେ ହସ୍ପିଟାଲ କାମରେ, ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଯୋଗାଯୋଗ କଲେ ଅପରିଚିତ ଲୋକଟେ ଆଏ ବୋଲି ନାଇଁ କରନ୍ କି ଆପଣ ଯାହା କୌଣସି ଫୋନ ଆଇଲେ ଆପଣ ଯେ କୌଣସି ଫୋନ ଆସିଲେ ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ମୁଇଁ ତିନ୍ ଚାରିଟା ମୁଇଁ ଏଥିରୁ ମାନେ, ମୁଇଁ ସେଟା ହିଁ ମୋର ପ୍ରକୃତରେ ସମ୍ମାନ ବୋଲିକରି ଭାବଲି। ଏବର କଥା ମୁଇଁ କହୁଛେ, ମୁଇଁ ଶିବରାତ୍ରି ଦିନ ଅମ୍ବାଭୁନା ଯାଇଥିଲି। ତ ମୁଇଁ ପୋଲିସ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ, ଆମେ ଏନ୍ତା ବଇଛୁଁ, ସେନ ପୋଲିସ ଯେହେତୁ ଷ୍ଟାଫ ଥିଲେ, ସେନୁ ମତେ ସଂଘମିତ୍ରା ଯେନ୍ତା କହିଲେ କି ସେନୁ ଦୁଇଟା ୱାଇଫ ହଜବେଣ୍ଡ କମ ଏଜର ଆସିଲେ, ଆପଣ ସଂଘମିତ୍ରା କେଁ? ମୁଇଁ କହିଲି, ହଁ। ମତେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଆପଣ ସାତଟା ପ୍ଲେଟଲେଟ ଦେଇଥିଲେ। ଆଉ ମୁଇଁ ସେଟା ମତେ ଏତେ ଖୁସ ଲାଗଲା। ଏବେ ଗୁଟେ ଆମର ଗୁଟେ ବୁଲୁ ପଣ୍ଡାର, ତାଙ୍କର ପୁଅର ବଡୁ ଥିଲା, ସେଠାନକେ ବି ଯାଇଥିଲି। ଚାରଟା, ଦୁଇଟା ଲେଡିଜ, ଦୁଇଟା ଜେଣ୍ଟସ ଆସିଲେ ଆଉ କହିଲେ, ଆପଣ ଆମକେ ବହୁତ ସାହାଯ୍ୟ କରିଛନ୍। ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଅଚିହ୍ନା ନାଇଁ ଜାନି ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ କାହାକେ ସାହାଯ୍ୟ କରସି ମୁଇଁ ନିଜେ ବି ନାଇଁ ଜାନି ଆଜ୍ଞା, କିନ୍ତୁ ମତେ ଯେନ୍ ସମ୍ମାନଟା ମିଲସି, ମତେ ବହୁତ ଖୁସ ଲାଗସି। ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ମ୍ୟାଡମ ଲାଗି ଅପରିଚିତ କିଏ ନୁହେସନ୍। ଜାତି, ଧର୍ମ, ବର୍ଣ୍ଣ, ଦଳମତ ନିର୍ବିଶେଷରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସମାନ ଚକ୍ଷୁରେ ଦେଖସି ବୋଲିକରି ସେ କହୁଛନ୍। ଭଗବାନ ତାହାକୁ ଏତ୍କିଟେ ଦମ ଦେଇଛେ, ରାତି ଅଧରାତି ଉଠିକରି ଶବଦାହ ବି କରୁଛନ୍, ଲୋକଙ୍କର ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ କେସରେ ଯାଇକରି ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍, କାହାକେ ବ୍ଲଡ ଦରକାର ହଉଛେ ସେ କାମ ବି କରୁଛନ୍। ଆମେ ବସିଥିଲା ଭିତରେ ବି ତାକର ନିକେ ଅନେକ ଫୋନ ହେଇଛେ। ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଅନେକ ପ୍ରକାରର କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପଚରେଇଛୁ, ରୋକଠୋକ ଉତ୍ତର ଦେଇଛନ୍। ମ୍ୟାଡମ, ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ କିଛି କହିବାରକେ ଚାହିଁବେ? ଆଜ୍ଞା, ଗୁଟେ ମୁଇଁ ବରଗଡ଼ବାସୀକେ ମୁଇଁ ଇଏ କରୁଛେଁ, ମାନେ ଗୁହାରି କରୁଛେଁ, ଆପଣ ମୋର ଏଗେନଷ୍ଟ ନାଇଁ ଯାଉନ୍, ଆପଣ ମତେ ଚିହ୍ନବା ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରୁନ୍ ସବୁବେଲେ। ମୋର ମନ ଭିତରେ କିଛି ବି କାହାର ପ୍ରତି ନାଇଁନ, ମତେ କାମ କରବା ଲାଗି ଦଉନ୍, ଆଉ ମୋର, ମାନେ ପଛାଡୁ ଇଏ ନାଇଁ କରୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ। ଆମର ଗୁଟେ କଥା ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ଭିକ୍ ପଛେ ନେ ଦେବ ତୁମାନେ ଫଟ। ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀରେ କୋଶଲ ଭାଷାରେ ଗୁଟେ କଥା ଅଛେ ଯେ ଗୁଟେ ମହିଳାକେ ଯଦି ଆମେ ସଶକ୍ତ କରି ନାଇଁ ପାରୁଛୁ, ଦୁର୍ବଳ କରବାର ହକ୍ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ନାଇଁନ। ଯେନ୍ ଭଉଣୀ ଜଣକ ରାତି ଅଧରାତି ବାହାରି କରି ଗୁଟେ ଅଜଣା ଶବକେ ଯେନ୍ ଜାଗାକେ ରୋଡ ତଲେ ପଡିଥିସି, କିହେ ନେ ଛୁଁ, ସେ ନିଜେ ହାତେ ଧରିକରି ତାର ଅନ୍ତିମ ସଂସ୍କାର କରୁଛନ୍। ଆମର ଟିମ୍ ତରଫରୁ, ସତ୍ କହେଲେ ଛାତି ଫାଟେ ଯେନ୍ ଚ୍ୟାନେଲ ଅଛେ, ଆମର ଟିମ୍ ତରଫରୁ, ମୋର ପରିବାରରୁ ମୁଇଁ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ମ୍ୟାଡମକେ ସେଲ୍ୟୁଟ କରୁଛେଁ, 100 ସେଲ୍ୟୁଟ କରୁଛେଁ ଯେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକ ଏନ୍ତା ସମାଜରେ ଝାନ୍ସୀ ରାଣୀ ଲକ୍ଷ୍ମୀବାଇ ବାଗିର ଗୁଟେ ଉପାଧି ନେବାରକେ, ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ସମାଜସେବୀ ହେଇକରି ଠିଆ ହେବାରକେ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କର ଚିନ୍ତାଧାରା ରହୁ। ଯଦି ସମାଜସେବୀ ନେ ହେଇପାରୁଛନ୍, ତାହେଲେ ଜଣଙ୍କର ମନୋବଲକେ ଆପଣ ମାନେ ନେ ଭାଙ୍ଗୁନ୍, ଉତ୍ସାହ ଦଉନ୍। ଗୁଟେ ନାରୀ ଜାତର ଇଜତ ମହତ ଆଗକେ ରହୁ। ଜଣଙ୍କର ଇଜତ ସାଙ୍ଗେ ଖେଲବାର ହକ୍ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ନାଇଁନ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ସମାଜର ବଡ଼ପଣ୍ଡା ମାନଙ୍କୁ ହାତ ଯୋଡ଼ି କରି ମୋର ବିନୀତ ଅନୁରୋଧ ରହୁଛେ ଯେ ଆମର ଗୁଟେ ସଂସ୍କୃତ କଥା ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ଯତ୍ର ପୂଜ୍ୟନ୍ତେ ନାରୀ ତତ୍ର ପୂଜ୍ୟନ୍ତେ ଦେବତା। ଯେନୁ ନାରୀକେ ସମ୍ମାନ ନେ ଦିଆଯାଏ, ସେନୁ କାହାକୁ ସମ୍ମାନ ଦିଆ ନେ ଯାଇପାରେ ବୋଲି ଶାସ୍ତ୍ର ବିଦିତ ଅଛେ। ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ଯେହେତୁ ଆମର ଜଣେ ଭଉଣୀ ଆନ୍, ଜଣେ ନାରୀ ଜାତ୍ ଆନ୍, ତାହାକୁ ସମ୍ମାନ କରବାର ଆମର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଆଏ। ସମାଜ ଲାଗି ଯେତ୍କି ତାକର ଅବଦାନ ରହୁଛେ, ପୁଣି ଥରେ ଆମେ ତାହାକୁ ହାତ ଯୋଡ଼ି କରି ପ୍ରଣିପାତ କରୁଛୁ। ଏନ୍ତା ସମାଜ ସେବା ଲାଗି ସବୁଦିନେ ଆପଣଙ୍କର ମନୋବୃତ୍ତିଟା ରହିଥାଉ, ଲୋକ ଏନ୍ତା ଆପଣଙ୍କର ସେବା ପାଇକରି ଉପକୃତ ହଉଥାଉନ୍। ମା ସରସ୍ୱତୀ ବୀଣାପାଣିଙ୍କର ଅଶେଷ ଆଶୀର୍ବାଦ ଏନ୍ତା ମୋର୍ ଉପରେ ସଦା ସର୍ବଦା ରହିଥାଉ। ଲୋକଙ୍କର ଆଶା ଆକାଂକ୍ଷା ପୂରଣ ହଉଥାଉ। ଯିଏ ଯାହା ବୋଲୁ, କିଏ ବଦନାମ ଦଉ, କିଏ ସୁନାମ ଦଉ, ସେହି କଥାକେ ନେ ଦେଖିକରି ଆପଣ ଅନବରତ ଆଗକେ ବଢି ଚାଲୁଥାଉନ୍। ଇଟା ବଡ ଭାଇ ହିସାବେ ମୋର୍ ବି ଆଶୀର୍ବାଦ ରହୁଛେ। ଆର୍ ଯେତ୍କି ଦର୍ଶକ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ଓଡ଼ିଶାର 4.5 କୋଟି ଜନସାଧାରଣ, ଆପଣ ମାନଙ୍କର ବି ଆଶୀର୍ବାଦ ରହୁ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲର ଉପରେ, ଯେ କାଲକେ ଲୋକ ତାକରନୁ ସୁବିଧା ସୁଯୋଗ ପାଉନ୍। ସେ ଶୁନଲେ ଆପଣ ମାନେ ଯେ ନା କମାବାରକେ ମୁଇଁ ନେ ଆସି, ମୋର୍ ଛୋଟ ଦିନୁ ସମାଜ ସେବା କରବାର ମୋର୍ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଥିଲା। ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଖରାପ ବୁଝୁଛନ୍ ମନ ଭିତରେ, ଗୁଟେ ନାରୀ ଜାତଟେ ନିଜର ଘରୁ ଗୋଡ଼ କାଢି କରି ଅଜଣା ଶବଦାହ ଯେନ୍ କରୁଛେ, ସେଇ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ଆମର ସମାଜ ଗୁଟେ ଉପାଧି ଦେଇଛେ, ଶ୍ମଶାନ ବନ୍ଧୁ ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ, ଇଟାକେ ସମସ୍ତେ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ହାତେ ଗୁଡ଼େ ସହଯୋଗ ଦେଇକରି ଆଗକେ ବଢାମା, ତାକର ଉତ୍ସାହ ବଢାମା ଯେ ଗୁଟେ ନାରୀଟେ ସବୁବେଲେ ସମାଜରେ ତାର ପଦମର୍ଯ୍ୟାଦା ନେଇକରି ଚଲବା, ଆର୍ ଏନ୍ତା ସଂଘମିତ୍ରା ପଟେଲ ସୃଷ୍ଟି ହେଇପାରବେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆପଣ ମାନଙ୍କର ହାତେ ଗୁଡ଼େ ଆମେ ସହଯୋଗ ଭିକ୍ଷା କରୁଛୁଁ। ଜୟ ଶ୍ରୀରାମ।